Бармакъларынг неме бу джагъына, ха. Ха, ол арлакъ тур да энди. Арлакъ тур, бирге, экибизни бирге ушакъгъа. Видно, уже мен включать этгенме, джукъ этме, арлакъ тур. Присядь или как? Ха, ха. Байдымат, мен сизни бюгюн танышханыма бек къууандым. Сау бол. Сизге да кёре тургъанма мен сизни телевизорда, кичиликден. Джаджамы джууугъу болур кесигиз да. Джаджанг мени племяннигимди, двоюродный. Бек сюеме. Бюгюн сизге танышханыма бек къууандым. И не айтырым? Меннге колледжде вопросла берген эди. Къарачайны юсюнден. Не зат? Джукъну джазгъан эдигиз? Хо. И анда мен сизге анда окъуйма сёзню, вопросну, и сизде китапдан тапдым, яни. А не зат тапхан эдинг? Ыстым той деб. Ыстым той? Ха, къайда? Бир окъучунг, аны джазгъанмы эди сеннге аны юсюнден, ыстым тойну юсюнден? Хо. Сорууму бар эди ыстым тойну юсюнден. Хо, бар эди. Къайда, бир айтчы энди. Бурунла джангы туугъан къагъанакъны 8 кюнню кечеси эм къыйын кюнлеге саналгъанды. Ол кёзюуде джангы туугъанчыкъны чархы джашаугъа джарашханы бла джарашмагъаны ачыкъланнганды. Ол себебли сегизинчи кечеси ётсе, джангы туугъанчыкъны къууаныб, ыстым той этгендиле. Машалла. Бюгюнлюкде джууукъла, хоншула джыйылыб, сабийге тогъуз тюрлю алгъыш айтыб, ыстым той этедиле. Къоз бёрк тагъылгъан багъанагъа джашла джау джиб бла ёрлеб, аталгъан саугъаланы алыргъа кюрешгендиле. Тебсейдиле, инарла айтадыла, ойнайдыла. Машалла. А сен, ненча джыл болгъан сеннге? Тукъумунг, атынгы да бир айт. Каитов Пахат, Каитов Пахатны джашы Ильясма. Ильяс, ненча джыл болгъан сеннге? 17. 17. А сен анда колледжде неге окъуйса, ким боллукъса, къаллай билим аласа? Автомеханик. Автомеханик, то, машалла. Мени машиначыгъымы сау этиб берликмисе, арабачыгъымы? Аллах айтса. Къанатчыкъла битираллыкъмыса, учарча? Аллах айтса. Сау бол. Аллах аллай сеннге билим да, фахму да бериб, къууандырырча этсин. Энди билемисе не зат айтыргъа, Ильяс? Аллах разы болсун. Ма сен ма бу китабны къолунга алыб, къайдам, алайда олимпиадада, не заты, конкурсдан да ёч алгъанма дединг? Хо. Ючюнчю орунму алгъанса? Ючюнчю орун, хо. Аллах сени ма алчыланы аллында барырча этсин. Ай, сау бол, Аллах разы болсун. Къайдам, ариу ауазынг барды, джырлаб да къоярбыз бара баргъанда. Хо. Сора ма бу ыстым той дегенни ангыладынг не болгъанын? Ангыладым, ангыладым. Энди сёзюнг бла окъугъанса да, къалай ангыладынг? Сабий, ма, джангы туугъанчыкъ, 8 кюнню джашады эсе, джашар сабий,